Hais nyob zoo, ntawm no ces yog kuv cov tub ntxhais hluas na. Tam sim no ces peb tab tom yuav mus ua si na. Yog hais tias leej twg xav nrog peb mus ua si no ces mus tau na. Tus tuav xov tooj ntawm no ces yog nkauj Hmoob Vaj, tus hauv nruab nrab ces nkauj Hmoob Yaj, tus tom kawg nkauj Hmoob Yaj na. Yog li ntawd hnub no peb yuav mus ua si rau roob Phu Kees nyob rau hauv Phoos Xas Vam no na. Yog li ntawd ces tam sim no ces peb tab tom caij tsheb mus xwb os. Tam sim no ces peb twb tuaj txog ntawm nrab ke lawm na. Nrab ke os, qhov no na, tab sis peb tawm tuaj tim tuaj ces ze tshaj plaws li xwb os. Lam hais tias nrab ke xwb tab sis mas tuaj li ob nas this xwb na. Ntawm qhov nej pom no ces yog qhov yuav mus rau tim lawv ncaws npas sib xeem Xis Kees ob peb hnub dhau los thaum ntawd na. Ces ntu kev no mas yag tshaj plaws li os lawv, zoo kiag tsheb tshaj plaws li. Nej cov tub ntxhais hluas leej twg xyaum tsheb ces tuaj xyaum cov kev no xwb na. Nws mas tiaj li tiaj thiab tus li tus, tsis muaj qhov taub kiag li os, zoo xyaum tsheb tshaj plaws li os. Kuv mas tuaj txog ntu kev no mas kuv xav khiav ceev tshaj plaws xwb na. Tab sis mas ua ntshai ntshai thiab yom, ces kuj mam mam xwb na. Ces tam sim no ces peb tab tom nqis hav kiag qhov no nrad. Nej pom paub tias thaum ntawd lawv ncaws npas na, txoj kev ntawm no ces neeg ces nres tsheb phiaj viam ces coob li coob ces ib co ces xav ko taw xwb na. Ntu no ntag, ntu uas tsheb coob coob es cov neeg xav ko taw mus ntawd puag sab tid na. Thaum ntawd sib xeem ncaws npas ntawd ces ntu kev no ces yeej tshab plaws puag tid ces tsheb li tsheb, tsheb li tsheb, tsheb li tsheb xwb os cov me phooj ywg. Nej saib seb zoo nkauj npaum li cas, zoo nkauj tiag tiag li os. Qhov nej pom no na yog lub tshav npas na. Tam sim no mas kho siab khuav li no lawm xwb os Hmoob. Caij tsheb ces kuv caij thiab kuv thaij thiab ces ob yus zoo li no xwb os, co li co li qhov nej pom no xwb na. Twb yog lub xov tooj no nws kas xaj lawv zoo tshaj plaws li na. Ob yus tam sim no ces lub thoob heem no ces nyob tib lub qhov qhuav cia li no lawm xwb. Ok, tam sim no ces peb tuaj txog ntua qhov no lawm lauj, nce taw toj lawm na lawv. Nej saib seb qhov no saud yog nce toj npaum li cas, kawg peb pab no nce qhov no nto saud ces xyov pes tsawg xuab moos pes tsawg nas this tsis suav li yom. Tam sim no ces peb twb nce nto ib nta na. Ok, nce nto ib nta tiag tiag li lauj, sab li sab tib co ces mus kev ces tsis xav mus kev kiag li lawm xwb os, tib co niag ces nkees li nkees lawm xwb os cov phooj ywg. Tus mus ua ntej los mus ua ntej ceev li ceev, ho tus poob qab los poob qab deb deb thiab mas xyov li lauj. Ces peb thiaj li mus mus qhov no puag saud na. Nej cov tsis tau pom los nej nrog peb saib thiab, peb cov tub ntxhais hluas lawm mas hnub no lawv tuaj mus mas lawv kaj siab tshaj plaws li thiab. Nej ntsia seb lawv mas ua zoo nkauj zoo nraug tshaj plaws li os, tab sis xiam dais peb tsis nco qab nqa khaub ncaws Hmoob lawm xwb, peb thiaj li hnav li no lawm xwb os lawv. Tam sim no ces ob yus cov khoom lawv nqa nqa pem ces kuv nqhis tshaj plaws kiag li tab sis mas kuv tseem tsis tau haus xwb na, tab sis ib pliag saum no ntshe kuv twb yuav muab thov haus thiab na. Ces peb nce toj no ces sab li sab xwb os, yog hais tias leej twg tsis muaj zog ces tuaj nce lub roob no tas li tas li ces nej ncej puab muaj zog na, tsis tas li ntawd xwb los nej tseem xuv kab phaj kheem heev thiab os. Qhov no kiag ces yog qhov mus no rau sab tod na, lawv zoo nkauj tiag tiag li os, vim peb tsis tau luag nkag lub qhov tsua na ces peb thiaj li mus no zij rau puag sab tom no xwb os. Tseem tsis tau txog lub qhov tsua thiab, lub qhov tsua ces nyob qhov no saud tab sis lawv ib co ces lawv mus saib tag lawm, ho kuv ces kuv tsis tau luag li os lawv, kuv ntshai ntshai lub qhov tsua, koj ntsia seb lawv mas ua tus npab nauj tshaj plaws cuag tsis tau pom dua ib zaug li, ho kuv mas kuv pom pom lawm. Ok, tam sim no ces qhov no na lawv nce mus nyob saud na, ho kuv ces kuv nyob hauv no xwb. Tus khiav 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 mus saib los muaj, tus tsis mus los muaj thiab. Ces yog li ntawd ces ntawm no kiag ces yog pom ib tug nab ntsuab loj loj thiab, kuv mas ntshai li ntshai thiab lawm. Tus nab ntsuab ntawm no mas kuv mas ntshai thib ib kiag li os lawm. Nej puas paub tias txaus ntshai npaum li cas? Ob yus tib pliag kiag xwb ces peb tseem sim rov qab nqis kiag los lawm thiab. Pab no ces tib pab nkees li nkees xwb ces ob yus sab li sab os, li ntawd xwb os, npaiv.